Năm 1964. U che he khân păng mbang. He mâu geh nau ndrai. Mâm dĭng he mâu nkoch, mâm dĭng he mâu ndrai? Nar a gâp ntem đê̆ mông. Mahay ma nkah gĭt năm 1964. Tât aƀa păng lĕ 57 năm. Ri gâp ŭch nkoch. Tơlah he mâu nkoch, tơlah he mâu ndrai, lĕ nau kan rnoi he Bunong nĕ păng roh. Ri nar a gâp ŭch nkoch. Gâp koh mbah lah ueh lĕ rngôch. Ri gâp lĕ ngơi jêh nau Yuăn. Ngơi nau Yuăn nĕ mâu tŏng ơm. Ri gâp ngơi nau Yuăn nĕ gay ma rnoi phung êng, khân păng mâu gĭt nau Bunong nĕ. Gâp ngơi đah nau Yuăn du nrong. Ri nar a gâp ntem đê̆ mông, gâp ngơi nau Bunong ndŭm. Ri gay ma oh mon kon sau, ndŭl mpôl he ta bri Drôn. Ri khân ay khân may mâu gĭt nau Yuăn nĕ. Ri gâp nkoch jêh rsăt kơt ri, gay ma he tâm gĭt rbăng ndrel. Ngăn đŏng, lơ 20 khay 9 năm 1964. Ri he lư, ƀaƀă lư, ƀaƀă mâu geh nau tăng. Ri kon Bunong he mbang ta pôyh Bu Prâng. Mbang ta Sarpa, jêh ri mbang tât ta Buôn Ma Thuột. Gâp geh ndrôm sămƀŭt ia, phung bu năch pă nchih. Pă nchih kloh rah vah ta. Mbu nơm, he tâng joi, mbu nơm kôranh. Ndah âk kôranh. Mbu nơm kahan. Mbu nơm kahan i mbang. Jêh ri ndah âk phung Mrik. Ri ndah âk phung Yuăn ta miền Nam. Nau khân păng ngơi, nau khân păng ƀư, he tâng joi ndrel. Ngăn đŏng, he tâng joi phung kôranh lor. Kôranh dak bôk, moh săk păng Les Kosem. Les Kosem păng Yuăn di lah thiếu tá Les Kosem. Thiếu tá Les Kosem păng jêng du huê bunuyh Cham. Păng jêng bunuyh Cham. Păng jêng bunuyh Cham, ri păng tâm nhŭp ti đah mpôl Bajaraka. Nơm nhŭp bôk ta Bajaraka nôk nĕ jêng Y Bhăm Êñuôl. OK. Jêh ri hôm du rnoi đŏng jêng rnoi Drôn, Campuchia Krôm nĕ. Ta Campuchia Krôm ta nĕ geh Chau Dara i kôranh. Jêh ri geh i đại tá păng Um Savuth. Pă nchih kloh tâm sămƀŭt ia, gâp mâu geh mrô. Um Savuth nĕ Chau Dara, păng jêng tâm tang an ma phung Campuchia Krôm. Lăng he saơ. Tât lơ 19 khay 9 năm 1964. Kôranh Bunong he lah, kôranh Bunong he Sarpa, ta Sarpa nĕ lah. Năng ai, du kônh bơna nglăl. Păng mbơh ma du huê bu klâu Mi. Păng lah: Ơ kôranh, păng mbơh ma bu klâu Mi. Tâm măng a, hên mra mbang. Hên mra mbang lĕ rngôch phung kahan mpôl Việt Minh. Ta nê yŭ, hên mra mbang lĕ rngôch kahan phung Yuăn. Đơ kahan phung Mrik hên mâu ƀư ôh, hên mâu dah lơh ôh, ri păng lah. Jêh ri kôranh Mi nê, ri păng kuăl kôranh pa tòa đại sứ ta Sài Gòn, ri păng lah: Măng a geh nau rŭng răng ta a may. Ri khân păng lah: Mâm ƀư ri ta, OK, mâm ƀư ta, ta khân păng tâm i nê. Lôch păng mbơh i nê, mâm jêng? Tât 1 mông ôi lơ 20 khay 9 năm 1964, khân păng mbang. Khân păng mbang. Ta ntŭk mbang, ta pôyh Bu Prâng mbang. Ta pôyh Bu Prâng mbang, ta pôyh Sarpa mbang. Mbang ta nê, mbu nuyh đah tâm mbang? Năng ai, khân ay khân may kon sem hŏ gĭt. Nau tâm mbang a lĕ jêng kahan, he nê jêng kahan Ngụy đŏng. Jêng Yuăn nê kahan Ngụy đŏng. Gŭ nsum ta ntŭk kahan. Ta pôyh Bu Prâng nê he hên păng gŭ nsum. Ri ta Sarpa nê, Yuăn hên he nê gŭ nsum. Tât nar i mbang ri lĕ jêng he tâng mbang khân păng tâm trôm nsum đơn vị ri jêng. Jêng lah nội chiến, Yuăn di lah nê. Jêng he tâm mbang ta ri. Jêng khân păng bu tŏ mâu geh nau, mâu gĭt, mâu njrăng. Khân păng mâu năn njrăng. 1 mông ôi, ntơm bĭch nê vay he n'gul măng nê. Tơh bu tâm a he tâm a tơh hăn sŏk peh, peh hăn phao, phao hăn nê, nê tơh jêng lah khân păng tơh mâu năn nchuăt. Âk ngăn khĕt. Âk ngăn khĕt. Tâm 1 mông 2 mông bơh kơi he lĕ dơi jêh. Hơ ma dâng i du huê nê moh săk păng Y Dhơn Adrơng. Y Dhơn Adrơng nê tâm tang ma Bajaraka. I păng luh bơh dih Parvao Nhơn Cơ, Yuăn deh Nhơn Cơ nê, Drôn deh lah អន្តរជាតិ. He deh lah bok bri nê Parvao. Lôch Parvao ta ri, jêh ri Parăk ndrôm samƀŭt. Parăk ndrŏng nau ngơi ta ri, geh ndrŏng nau ngơi Prakarya. Hên phung Phrô mbang nar a, hên gay ma tâm rklaih Khmer Krom, n'hanh ma Champa, bah ma Yuăn tŭn jot. Ri păng lah. Miên saơ i nau ngơi ri. He ma mbang. Bunong he ma mbang. Tât răk i dôih lĕ, jêng lah rklaih phung Khmer Krom, jêh ri rklaih phung Champa bah nau Yuăn tŭn jot. Mbu nchih i nê? Lê Kô Sem nchih i nê. Bu klâu Cham nchih i nê. Lê Kô Sem nchih, jêng geh Châu Dara. Lê Kô Sem kach tâm dâng nê. Lê Kô Sem kach. Châu Dara păng tâm tang đah Drôn nê, păng kach. Jêh ri Y Bham Êñuôl kach. Pe bunuyh khân păng tâm tang ma pe rnoi nê kach. Pe rnoi nê kach, he ri ma mbang. He ri ma mbang, gay ma rklaih Drôn, gay ma rklaih Cham, ma nau bu Yuăn tŭn jot. Miên saơ kâu ri. Miên saơ kâu nau bu mblâu. Dôl he mbang. Dôl kon Bunong he mbang ta pôyh Bu Prăng, ta pôyh Sarpa, Châu Dara ntŭk păng gŭ. Lê Kô Sem ntŭk păng gŭ. Um Savuth, Drôn a ntŭk păng gŭ. Jêh ri Y Bham Êñuôl ntŭk păng gŭ. Nau sĭt lah kơt a. Lê Kô Sem, păng gŭ mpeh pôyh Rlong. Pôyh Rlong nê mpeh bri Drôn. Pôyh Rlong đah pôyh Bu Prăng nê, kăl tĕ kăl a mŭ. Pôyh Bu Prăng nê mpeh Yuăn. Ri ta nklang ri jêng lah Dak Dang. Jêng kăl tĕ dak tĕ jêng lah pôyh Rlong. Kăl tĕ nê pôyh Rlong, jêng Lê Kô Sem nê gŭ ta pôyh Rlong. Păng bĭch lĕ sa hăm mpeh pôyh Rlong. Tĕ mâu geh nau njrăng, mâu geh rtoh phao, mâu geh rtoh bri ôh, păng bĭch tâm hotel, păng bĭch tâm khách sạn mŭ păng, Lê Kô Sem. Păng nchĕk bê tĕ, đă he rtoh phao mpeh bri Yuăn, mpeh pôyh Bu Prăng. Lê Kô Sem gŭ ta pôyh Rlong. Châu Dara gŭ ta pôyh Rlong. Um Savuth gŭ ta pôyh Rlong. Pi ma Y Bham Êñuôl ntŭk păng gŭ. Y Bham Êñuôl tâng bu ranh dinh djai lĕ păng gŭ tâm ndrung. Ta Ban Mê Thuột, ta ntŭk đài phát thanh a ban. Ta nê păng gŭ. Jêh ri rtoh hơi phao. Mbu nchih he, mbu nchih he, mbu nrol he? I bôk nchih he jêng lah Lê Kô Sem. Lê Kô Sem nrol he. Tâm ban lah nchôi chôh dông nê. Păng inh nchôi, păng inh nchĕk kăr se. Đă he ƀư. He nê, he mâu gĭt kô̆, he mâu gĭt nau, he mâu gĭt tăng, bơ kê bơ ma. Păng đă nê, he ƀư ro. Tâng ma mpôl i gŭ tâm, n'hanh khân păng kăl e lah lĕ. Lĕ rngôch kon yôk yang he, he mbang du tơ̆ ta yơ̆. Bơh Dak Nông, tât Gia Lai, tât Pleiku, tât Lâm Đồng, tât nôk a tâm ri nê. Mông a nar a he, ngă nar. He tâm nal du mông du nar, he ma mbang du tơ̆. Ri kah ma tâm iăt nau. Tât lơ 1 mông, lơ 20 khay 9, năm 1964, knŏng ma Bunong he dơh mơr mbang, bu nơh mơr rtoh. Rtoh ta pôyh Bu Prăng, rtoh tât Sarpa, tât lôch rtoh, tât ôi nê, Bunong he, ƀaƀă i bĭt ndeh, ndjôt ndeh, ƀaƀă phao, ndjôt phao, ƀa geh kơtuang, geh mơh ndơi, kuŏng kuŏng, bĭt ndeh, bĭt klơ, hi lah nê, ƀaƀă bơh kơi, dôm bơh kơi, mpôl i hăn hăn. Hơ ma lĕ dâng mpôl kahan Bunong he, nôk nê bu kuăl kahan Phrô jêng. Jêng ta nê yô̆, nôk lơh i nê lĕ geh nhŭp mpôl kahan Mi. Mpôl nhŭp kahan Mi prao nuyh. He nhŭp dơm mŭ, he nhŭp he chăp dơm mŭ. He mâu geh ƀư khân păng. Yuăn dơm lah lam kon tin nê. He nhŭp khân păng mŭ, he mâu geh ƀư. Tât ôi, hê ma dĭng, lĕ dĭng mpôl kahan ta nê, khân păng hăn rdŭl tât ta ƀon Mê Thuôt. Rdŭl tât ta ƀon Mê Thuôt. Rdŭl tât ta ƀon Mê Thuôt, rgô quốc lộ 14, rgô huyện Cư Jút, rgô tât ta ntông krông, tât ta ƀon Mê Thuôt, lơh ta ƀon Mê Thuôt, ntŭk đài phát thanh nê, hăng răk, lơ 20 ngôi ta nê. Jêh ri Yuăn hôm nây luh bơh ri. Ling kahan hôm nây luh bơh ri ơm. Lơh, lơh ngăn ro. Mâp ƀư, mâp ƀư, mâp ƀư ma. Hê ma dĭng geh du mpôl lăp ta ntŭk bu krŭng Y Bham Êñuôl nê. Hê jêng bu rklaih Y Bham Êñuôl tâm trôm ndrung. Jêh ri bu iôt Y Bham Êñuôl ri njŭn păng tât ta pôyh Rlong. Tât ri mâp Lê Kô Sem. Mpeh ma bri Drôn Mondulkiri ta ri. Mian uănh nau kan he. Dŭt jăp. Lơh ta pôyh Bu Prăng. Nhŭp Mi prao nuyh. Lơh tât ta ê nê, tât ta ƀon Sarpa, tât pôyh Sarpa, lôch Sarpa, tât ta ƀon Mê Thuôt, rai ƀon Mê Thuôt, rai ƀon Mê Thuôt, sŏk i pre năm i lah i kôranh i nê nê. Kôranh mpăn bôk Y Bham Êñuôl nê. Sŏk pơlĕ nê njŭn tât ta bri Drôn ri đăng. Mâu geh sôt, mâu geh graih, mâu geh ji, mâu geh pă jâng pă ti. Jrơh, jôt ta ri, rklaih păng. Tơlah mâu rklaih nê, hôm i mpôl Thiệu krŭng păng, krŭng păng. Hôm i nê, bu tăng joi. Yor lah bu mâu ŭch ôh tổ chức FULRO Yuăn dơm lah nê. Tổ chức gay ma lật đổ i chế độ miền Nam, khân păng mâu ŭch. Yor ri bu krŭng mpôl i nhŭp bu, nhŭp bu, nhŭp bu nê. Ƀa he tăng joi. He lĕ gĭt hôm. Dôl he mbang, Lê Kô Sem gŭ ta khách sạn ta Pôih Rlŏng. Um Savuth gŭ ta Pôih Rlŏng. Jêh ri Y Bham Ênuôl gŭ ta ndrung. Knŏng ma du huê Y Dhơn Adrơng nê dơm. Păng rvao nha kơ nê. Păng răk. Hên mbang nar aơ. Hên gay ma rklaih ƀon lan Cham, rklaih ƀon lan Khmer Krom. Bah ma Yuăn tŭn jot. Păng du huê dơm. Păng du huê dơm. He gâp mphăch tay ta ntŭk i bu lah i Lê Kô Sem de nchih i nê. Lê Kô Sem de nchih. Chỉ có he i ri ma chah nting pling mham. He i ri ma mbang. He i ri ma hăn rklaih a khân ƀon lan Cham, hăn rklaih a khân ƀon lan Khmer Krom. Khân băl he i Lê Kô Sem i a, păng mâu ôh rgum kahan păng mpôl Cham nê. Mâu lah băl he i Khmer Krom a, păng rgum i kahan Khmer Krom păng, păng mbang ntŭk păng. Chỉ có păng sŏk ntŭk he gay ma hăn rklaih păng. Khân may sĭt lah ntŭk ri. Khân may lŭp ntŭk ri. Khân ay khân may lŭp ntŭk ri. Khân may ay sĭt lah ntŭk ri. He sâm mbang. Gay ma rklaih khân păng. Du huê păng dơm. Du huê păng dơm. Nguay. Nguay he geh nau lŭp. Ntil bar lĕ, Bajaraka. Khân pre geh kôranh măt bôk. Jêng lah thủ tướng, bi lah păng thủ tướng nê, phó trưởng nê, phó nê, geh thư ký nê, geh đại diện păng quân đội, bộ đội, mpôl hay là hay là nê, geh di khân pre mpôl Bajaraka nê. Bajaraka là Bahnar, Gia Rai, Rađê, Kơho. Tâm Bajaraka nê, ta ntŭk gŭ khân păng. Ta ntŭk gŭ pre i lư lah Bajaraka nê. Dôl he mbang năm 1964, ta ntŭk gŭ khân păng. Ôi sanar gâp a kôranh. Ôi sanar gâp a geh nau gĭt. Ôi sanar gâp a ê bộ đội, tổng thống, ê kôranh kahan, ê kôranh police, ê bĭt ndeh păr. Tât năm 1964, lơ 20 khay 9, ta ntŭk khân păng gŭ. Ta ntŭk kahan khân păng gŭ. Phâm ƀư he Bunong i mâu geh tâm trôm Bajaraka i ri mbang. Mbu nơm sĭt lah? Mbu nơm sĭt lah? Ndah âk bunuyh Bajaraka geh măt dôl he mbang ta Pôih Bu Prăng? Ndah âk bunuyh? Knŏng du huê dơm, Y Dhơn Adrơng dơm. Păng nĕ rvao nha kơ, jêh ri răk sƀŭt du ntrong, kơt ri dơm. Mbu rklaih Y Bham Ênuôl? Mâu geh Bajaraka ôh rklaih Y Bham Ênuôl. Bunong he rklaih păng tă bơh ndrung Buôn Ma Thuột. Phâm ƀư he? Phâm ƀư he? He mâu năk ngơi ôh phung he. He tât kan na kan ngăn. Tât lơ 21 na đŏng, geh du huê kôranh Mi păng. Moh săk păng John Freund. Dăn yŭ John Freund, John Freund păng bơh Plei Ku. Păng kôranh kahan bơh Plei Ku, păng ncho ndeh păr păng păr. Trŭnh tât ta nê. Trŭnh tât ta nê păng gay ma nkra dôih. Dăn yŭ. John Freund hăn tât ta nê păng dăn yŭ. Ăn khân may nsrŭng, ăn khân may nsuh nuih n'hâm hơ lah nau he. Lah hôm khân may ƀư. Ri păng gay ma rklaih i mpôl păng i mbah mbi he nhŭp na. Prăm prao nuyh ta. Hma dĭng Lê Kô Sem tă bơh Pôih Rlŏng ta păng nchih sƀŭt tât ta bơh he i Mi na đŏng, păng lah kơt aơ. Aƀaơ Lê Kô Sem de nchih. Ăn lĕ rngôch phung Yuăn i a du luh lĕ tă bri yôk yang hên. Ri mơ hên mplơ̆ kahan Mi khân may a. Lê Kô Sem nchih nê. Pham kôranh Mi dê sĭt lah, John Fro dê sĭt lah. Păng lah kơt a: Gâp mâu dơi ôh sĭt lah nau may dăn i ri Mi. Ri păng lah. Păng mâu dơi sĭt lah kơt ri, Les Kosem nhŭp păng ri đăng. Nhŭp jêng lah prao nuyh Mi, Bunong he nhŭp. Nhŭp nsum n'hanh bol ri, chăp n'hanh bol ri. Thủ đô Sài Gòn, ta bri Sài Gòn hô păng lah: A ba khân may biết không? A ba khân may du, a ba khân may nhang. Lah jŏ khân may nhang, gâp mra ƀư khân may. Gâp mra ƀư khân may ngăn ro. Kôranh kahan bah miền Nam dê ngơi. Jêh ri ma he nhang. Tât ta Buôn Ma Thuột, ƀư lĕ ta ri, ma khân păng srui samƀŭt. Khân păng srui samƀŭt i khân păng lah kơt a: Mplơ̆ lĕ neh ntu hên phung Yuăn pit, nguay. Bar, lĕ ăn kon yôk yang hên dơi geh kan kôranh. Ndăl pe, lơi ôh khân may ndjôt kahan kon Bunong hên ndjôt tât ta bri Yuăn. Ndăl puăn, ăn hên dơi đăp mpăn. Ok, he Bunong he srui samƀŭt. Nê he sa i kô i tơm păng, i kô i tơm păng. He geh nuih n'hâm rŏng ma bri ma ƀon, ma neh ma ntu. Ƀiălah nau he rŏng nê, he mâu hăn ma nau mĭn he nơm ôh. He mâu nô hăn ma nau tâm njră tă bơh he nơm ôh. Jêng he dŏng ma nau mĭn bu. I bu bri nchônh he, bu bri njêk he, đă he ƀư. Mbu njêk? Les Kosem njêk. Châu Dara tă bri Drôn ri njêk. Châu Dara Khmer Krom, n'hanh Um Savuth. A bơh lah i bơh mĭn nhŭl lăng i nê geh nau khlay đăng? Mâu geh. Păng du huê jêng bunuyh bu ndrung dơm. Păng mâu gĭt ôh tâm lơh, ndơ âk bunuyh khĭt. Ma phao păng ndjôt, ma phao bu ndjôt, ndơ âk bunuyh kahan, păng mâu geh gĭt. Păng knŏng gŭ tâm ndrung mâu. Les Kosem gŭ mpeh bri Drôn tê, mpeh pơh rlong tê. Um Savuth gŭ mpeh bri Drôn tê. Bơ ngơi nang bơ đê mâu. Lăng he saơ, he saơ yơh. Lăng khân may mĭn nê. He mâu geh dŏng nau mĭn he nơm, he tĭng bu, he kan tĭng bu, kơt a. Lah mâu geh Mi. Ok, lah mâu geh Mi dê săm gang kahan mpeh a Thiệu. Păng ndjôt ndah âk ndeh păr, mâu lah păng njuăl kanong, mâu lah păng njuăl ndeh păr nê. Păng nklăch kanong, păng nklăch ƀom ta bri he, ta bri he mbu khĭt? Tơlah păng nklăch ƀom, mbu khĭt? Bar puăn prăm prao bôk ndeh lai sai, păng nklăch mbu khĭt? Ti đăng khĭt ƀon lan Les Kosem. Ti đăng khĭt ƀon lan Les Kosem jêng Cham. Ti đăng khĭt mpôl Cham. Ti đăng khĭt mpôl Khmer Krom. Ti đăng khĭt mpôl Bajaraka, tơlah bu nklăch ƀom nôk nê. He Bunong khĭt. He tâm Bajaraka he mâu geh ơm. Bajaraka he mâu geh ơm. He khĭt, he khĭt dơm khĭt dam rlau ma khĭt so. Mâu geh nau khlay rlau ma so, he khĭt dơm khĭt dam. Les Kosem mpeh pơh rlong tê pơgơm rum runh pơsa tâm khĭt san. Pêng kah lah mâu kah, piăp kah lah mâu kah, n'hanh bu ur păng gŭ ta ri. He bê a ma nhŭp phao. Tât ôi a măng a chin Yuăn ji nuih. Ji nuih ma mbu nơm? Ji nuih đăng ma Bajaraka. Ji nuih đăng ma ƀon lan Les Kosem. Păng ji nuih đăng ma Khmer Krom. Păng mâu geh ji nuih. Păng ji nuih đah he, yorlah he tâm mbang khân păng. Păng ji nuih he tât kon tât sau. Lăng miên mâu ƀoi nê kô. Ti đăng. Ti đăng. Tât ôi a măng a, he sĭt lah ueh. Kăl e lĕ, rơh kăl e lĕ, jêng lah he geh che mbơ̆ răng lơng tâm rdâng đah Prăng 57 năm bi năp, năm 1964. Lơ 20 khay 9, năm 1964, geh kon Bunong he mbang tât ta Ƀon Mê Thuôt. Pơhư pơh nê, he rŏng ma neh ntu. He rŏng ma ƀon lan. He rŏng ma neh ntu he nơm ngăn. Rŏng ma ƀon lan he nơm ngăn. He mâu kăp bu mlơ. He mâu kăp bu ndơm. Tih kađôi, tih kađôi. He saơ neh he bu in lah he ƀư dơm. He mâu kăp ay ndrŏng ay kuŏng lĕ. He mâu kăp geh grade lĕ. He mâu geh ma lư lĕ. He mâu geh đại tá, đại tướng lĕ. He saơ neh he lĕ, bri dak he lĕ, neh he ƀư. Oh mon kon sau ôi ta klak. Tơlah he gâp mâu geh nkoch nar a, khân ay khân may mâu gĭt. Ta ôi ta khân ay khân may nduih. Nduih u nduih che. U che a mâu blau măt bri mâu blau măt neh. Neh nar a lĕ ma Chin lĕ ma Yuăn. Yôk lĕ, dak lĕ bu bŭt, tâm si tâm gle lĕ, lĕ rai lĕ kra u che mâu blau măt. Gâp nkoch lơ 20 khay 9 năm 64. Nau mbang a têh lơn rlau ma tu che mbơ̆ răng lơng. Che mbơ̆ răng lơng đê mbang ma kơtuih, mbang ma đao. Năm i nê lah mbang rlau lơn ma. Mâu gĭt nau ntet ôh. Ngoai bar đŏng. Rtŭt kơt a. Lôch nau gâp nkoch a. Ê lor khân ay khân may hăn. Ê lor khân ay khân may ƀư. Ôi ta klak. Hôm khân ay khân may iăt đŏng. Phung rnoi bi kiao, rnoi bi ma, rnoi bi dâng, rnoi bi lơ. Hôm khân ay khân may iăt đŏng. Khân păng ja khân may. Khân păng ndơm khân may ma prăk. Tâng hên, hên ăn may prăk. Bajaraka ri ja. Ri mpôl drôn Khmer Krom ri ja khân may. Hăn n'hanh gâp. Tôr chĕng n'hanh gâp. Ntroi ƀô n'hanh gâp. Gâp ăn prăk ma khân may. Kôranh Cham ta ri ndơm khân may đŏng. Mông ta ri ndơm khân may đŏng. Lao ndơm khân may đŏng. Lĕ dâng nuih Chin Yuăn ndơm khân may đŏng. Khân may lĕ saơ đŏng năm 1964. Khân may lĕ saơ nanê̆ đŏng. Ndơ i a gâp joi khân ay. Gâp joi bunuyh nkoch mâu geh bunuyh nkoch. Phung i tâm i hôm e ta nê khân păng hôm e rêh. Bi dah khân păng mâu găl nau nkoch bri ôh, yorlah khân păng khan tâm bri Yuăn. Phung i a, i nchih samƀŭt i a gâp sĭt lah ueh. Phung nchih i a jêng mpôl bu năch. Phung bu năch nơm nchih samƀŭt i a. Păng gĭt nanê̆, mông nar mbu nơm, ma nơm, ma nơm, ma nơm, păng gĭt nanê̆. I a jêng gưl gâp nkoch lơ 20 khay 9 năm 1964 dơm. Bi ma bi năp i nê, bi kơi i nê, mâm ƀư, mâm ƀư, mâm ƀư, gâp hê âk ngăn nau nkoch bri. Hi gâp joi bunuyh kol nkoch păng mâu dơi. Yor ri nau gâp ntĭnh kêng, njih nau ngơi kơt ri a. Gâp lah ta hôp du tơ̆. Ăn hê pơk hŏm nau mĭn hê. Ăn hê năl hŏm trong hê hăn. Ăn hê kan ma nau mĭn hê nơm. Ăn hê dŏng nau mĭn hê nơm. Lơi hê hưp ôh. Gâp lah kơt ri gơ hơi. Lơi hê tŭp tâm nau bu mplư hơi. Tơlah khân ay khân may mâu gĭt rbăng, jêh ri khân ay khân may joi tâm Google nê, răk nau Yuăn, răk nau Mi geh đŏng, geh phung nơm nchih, moh săk nơm nchih geh ta nê, geh mông nar, geh ntŭk, hay là geh rĭng ta nê. Yor ri gâp sĭt lah ueh lĕ rngôch, gâp nkah gĭt 57 năm. Ri tât nar a lơ 20 khay 9, ri gâp dăn nkoch bri a, gay ma ƀư kloh ndrel nau kan kon Bunong hê lĕ kan jêh ma neh ntu ma bri dak. Hê mâu nơh ôh. Hê mâu geh lah dư dư hê đăp mpăn ôh, hê kêng gang neh ntu bri dak hê. Hê srôih ma lĕ nau mĭn đŏng. Hê war ma ƀư dâng lĕ nau mĭn. Lĕ ôh, ƀư pre mâu, ƀư pre mâu, hê mâu di tâm nsing kơt nê. Ta ôi ta mbu nơm ƀư. Yor ri nar a gâp sĭt lah ueh lĕ rngôch. Ri nau gâp nkoch a mâu tât. Ăn khân ay khân may nơm tâng joi êng, tâng ƀoi êng, gay ma hê năl, gay ma hê saơ. Mâm kô̆ păng, mbu dôih păng, mbu ƀư a, mbu kôranh sĭch a, hê joi tâng rĭng. Ri gâp dăn jêh nau gâp ngơi du ri a, gâp sĭt lah ueh lĕ rngôch bol hê.